Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Rogério Tiago Lobato, fó sai, iha tempu badak sei estabelese autoridade portuáriu hodi jere rasik funsionamentu aeroportu Rota do Sândalo Oekusi. Rogério Tiago Lobato informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ofisiál ho funsionáriu sira iha aeroportu Rota do Sândalo Oekusi, segunda ne'e. Ida ami hetan ona, maka ne'e tenke iha tempu badak kria entidade, autoridade portuária ida para bele halo atividade sira-ne'e ho baze legál. Ida fali mós, maka ne'e, ita-nia Atoni oan sira ne'ebé servisu aeroportu, sira sei kria sira-nia grupu koordenadores ou estrutura tomak, i sei hetan apoiu barak husi asesores sira, asesores ne'ebé mós ne'e servisu iha aeroportu. Autoridade másimu ne'e rekomenda asesór sira presiza servisu hamutuk ho funsionáriu sira iha aeroportu Rota do Sândalo. Tanba iha futuru, governu sei loke oportunidade ba Oekusi-oan atu jere rasik iha pilotu no parte tékniku. Asesores tenke mai servisu hamutuk para apoia estrutura ne'ebé ita loke ona Atoni oan sira, tanba sira iha pilotu, sira iha tékniku oioin, para sira presiza, sertamente, ke asesoria para bele halo servisu ne'e ho di'ak i halo aeroportu ne'e funsiona kapás. Ne'e mak ha'u husu barak para asesores na'in-rua ne'ebé agora servisu aeroportu ne'e tenke servisu hamutuk. Labele kria grupu iha aeroportu. Maibé ha'u sente katak tenke mós fó oportunidade ba sira ne'ebé servisu kleur ona ne'e, bele iha asesu ba formasaun, ba training iha rai-li'ur, para hasa'e sira-nia kapasidade tékniku profisionál. Komisaun Instaladora Aeroportu Rota do Sândalo Oekusi, João Lima Tavares, relata, durante tinan barak, komisaun esforsa ho ekipa jurídiku sira atu prepara dekretu-lei ida hodi fó dalan ba RAEOA atu jere rasik aeroportu Oekusi. Tanba iha lei governu ho númeru 8 barra tinan 2005 prevista Aeroportu no Navegasaun Timor-Leste Empreza Públika, ANATL EP, mak iha kompeténsia jere portuáriu iha territóriu nasionál. Entaun, ita presiza adia. Primeiru pasu maka altera estatutu RAEOA nian. Alterasaun ne'ebé aprova dia 20 de dezembro de 2022, permite ona loke dalan para RAEOA atu bele kaer dinheiro. Agora, tuir ne'e, presiza dekretu-lei ida ne'ebé modifika lei balun iha Timor-Leste, atu hasai responsabilidade ba buat barak aeroportu ne'e, husi ANATL mai fali operadór aeroportuáriu ne'e. Ida-ne'e mak seidauk, tanba Konsellu Ministru aprova dekretu-lei ida-ne'e iha fulan marsu 2023, maibé depois ho situasaun polítika la promulga. Kuandu la promulga, labele la'o ba oras. Ne'e primeiru pasu. Tenke iha operadór aeroportuáriu, i operadór aeroportuáriu ne'ebé kaer husi RAEOA tenke iha suporte legál. To'o momentu la iha. Nune'e maka iha de'it komisaun instaladora. I komisaun instaladora podér la iha. Ne'e depende hotu-hotu husi membru autoridade sira. Entretantu, totál funsionáriu ne'ebé servisu iha aeroportu Rota do Sândalo Oekusi hamutuk na'in 43, hodi koloka ba iha administrasaun, aviasaun seguransa, manutensaun sivíl no elétriku, operasaun no bombeiru.